Significa en español. Ì̱ma tö, ì̱ma tö. Ìs be' tso', ìs be' tso'. ¿Cómo está usted? A' tulur ù ki̱, a' tulur ù ki̱. ¿Están en casa? O se usa al llegar a una casa. Ìs be' shkèna̱, ìs be' shkèna̱. ¿Cómo amaneció? Se usa en cualquier momento. Ye' r be' tsirìwe̱, ye' r be' tsirìwe̱. Disculpe, o literalmente yo te molesto. Wë́stela, wë́stela. Gracias. La, sufijo diminutivo. Kë̀, ë́rë wë́s. Kë̀, ë́rë wë́s. De nada, o literalmente no, pero ¿cómo? Ye' tsë̀ne̱ bua'ë, ye' tsë̀ne̱ bua'ë. Felicidades, o te felicito, o literalmente me siento bien. Ì̱ma aláköl kie, ì̱ma aláköl kie. ¿Cómo se llama esa mujer? Ì̱ma wë́m kie, ì̱ma wë́m kie. ¿Cómo se llama ese hombre? Pë' tso' bua'ë, pë' tso' bua'ë. La gente está bien. Suscríbete, comparte y comenta este video. Gracias por apoyar a su canal cultural, Senik Chawak.